Mafi. Ana shuftu Akwany Wol. Mafi. Ana shuftu Mama Amira. Mafi. Ana shuftu Malual Buot Anyar. Mafi. Ana shuftu Aguot. Mafi. Those who I know fi social media, Simon D, mafi. Simon D al gaid ijanin nas kul ma yom be kalam Aguet, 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 ya ngashi we kwal. Mafi, ma gaid kalam kalam de. Akwany Wol al gaid kalam kul ma yom, das Malual Shuer ben. Nas de kulu aramin kulu. Akwany Wol mafi. Mama Amira, mara maruf fi social media, mafi. Wa kalam de asal wen? Kalam de asal fi beled ta Denka, beled banadu Tonj Bargazal. Tonj biktul nafsu kul ma yom. Warab, wilaya ta rais bitana Salva Kiir. Sila kul ma yom bas. Sila. Mushakil ta zawaj. Zawaj gali. Bit gaid izawoju, gaid idugu be dalala, be dalala. Abu bit bigul le zol bas ana dair 400 beker. Illa ita zol miskin de, ita bejib 400 beker min wen? Where will you get 400 cow to get married? Ita bamshi tashil sila. Tamshi tadarab akuk. Tashil beker bitau. Tamshi taamal zawaj bitak. En kan Warab de al gaid biktul nas fi Tonj. Wa nas kubar ta Warab, badal umon yiji bara be ganun, wa beker de bita zawaj de yinazzalu, yakutu tet at the affordable number, ashan nas ma yamut tani, mafi. Lakin this time around, Warab took it to next level. Wa kede, umon mashi abaj, abaj, abaj zol, ana ma dair kalam ze de. Umon mashi, jana waladu, jana waladu. Newborn baby. Indu 5 yom fi dunia bas. 5 yom fi dunia. 5 yom bas. De ma 5 shahr. De ma 5 sana. 5 yom, nin ke dij bas. Nin dij. Changa bit bas. 5 days. Kan gaid raza sudur bita umu be 4 yom bas. 5 yom. Katu talga fi rasu. Tup, darabu. Warab wa darab zol de. Warab darab jana. Jana umur bitau 5 yom fi dunia ini de. Darabu fi rasu. Rasu, talga fi rasu. Ana ja amal ta kalam de batal ini, ana shakil ma nas, shakil ma hukuma. Ana gulta le Salva Kiir, ita shuf Olony fi Juba ma Agwelek. Agwelek gaid fi Ala Nil ma Faromi. Amshi jib Agwelek de kulu. Jib Agwelek de kulu. Jib Agwelek de kulu. Sultan gaid fi Juba. Amshi jib Abu Shok bita Fadang de. Wa guwa de ma patrol. Jesh bita Fadang de kulu. Limu ma Agwelek. Wa Tiger, al gaid aras beit ta Salva Kiir fi Juba de, limu ma Agwelek. Wa Santino Deng Wol. Lo Malual indu jesh, jesh bita Malong Awan, jesh bita munu, limu bi mahal wahid. Shil jesh de fi Tonj Bargazal. Amshi farij nas al darab jana de. Nas al darab jana de fi Tonj de. Nas al amal nufus rujal fi Junub Sudan. Umon katal nas kubar intaha. Asa umon wasal le mustakbal ta Junub. Nas kubar taradu fi refugee camp. Umon wasal le jana indu 4 yom, 5 yom. De ma kalam de barau. Mama bita jana de katalu. Baba bita jana de katalu. Akwanu wa akwatu kulu katalu. Jana de ya fadal barau bas. Zol al bi amal hajat ze de fi Junub Sudan, de ya adu bitana kulu. De ya adu bitana kulu. This is really enemy bita Junub. Well, kalam de agiga, de agiga, hukuma sama. That's the good thing about Doctor Okony. That's the good fucking thing about me. Hukuma sama kalam de. Hukuma sama kalam de, alela fi akbar kwes. Wa ana gulta shunu, ana gulta Aduni Kiir. Aduni Kiir, kalam de ma bamshi le Baba Kiir. Mush kalam bita nas ke jana li de Baba Kiir, abi dor. I don't give a fuck. Baba Kiir, abi dor, abi to, abi shunu. I don't give a fuck. Kalam de bamshi lek. Lanu indak jana sagar, Aduni Kiir. Jana bitak umur bitau 10 sana. Just imagine, just imagine, banya Aduni Kiir, lanu alela, ita shagal fi Junub, ita ma shagal be isum bita abuk. Ita shagal be isum bitak. In loy lon du. Ke lon ur. Baba bitak de rais ta Junub Sudan. Lakin Aduni Kiir, ita muwazzaf bita Junub Sudan. Just imagine, just imagine, alela, lo de jana bitak yo kan dorobu fi rasu de, ita kan bamul shunu? What you gonna do? Jana de kan bishilu fi America. Kan bishilu fi Canada. Mahal al fiu mustashfa al kwes. Why? Because you care. Kwes, lo de jana ta miskin min Tonj Bar Ghazal, bisibu yamut. Bisibu yamut. Ashan jana ta miskin. Aduni Kir, you must do something. Lo der tafdal fi gidam Junub Sudan be legacy, do something. De kalam bitai, kalam bita rajil. Lo fi gurush fi bank. Lo fi gurush fi bank. Gurush de shilu bara kulum. Jana de shilu fi mustashfa fi ay mahal. She or he must survive. She or he must survive. Lanu lo anona Junubin. Lo anona ga min ajat ta gabilia. Ajat ta Nuer u Denka, u Riek Machar u Salva Kiir, u Shuluk, u Pagan Amum, u kusum, u Pana Jawin. Anona wasal le jana sagar zede. Jana ma indu zambi fi dunia ini de. Jana indu arba yom bas. Gada rada. Gada rada fi dudur ta umu. Yala shalu bara be talga. Talga fi rasu, u Rabbuna gal la, jana de ma bimut. Well, while we speaking now, fi akbar kwes. Hukuma mashi Warrap, u hukuma gadi firish fi nas al amal kalam de. U 30 misiku kalas fi sijin, hasa wasil le 50. Bamsiku uman kulum. Bamsiku uman kulum fi Tonj Bar Ghazal, nas al amal kalam de. De ma kalam dak barau. Aduni Kir lama gurush. Aduni Kir lama gurush. Ka a young mother, wa Aduni Kir is taking care of that business. Jana de, his life or her life must be safe. Jana de lazim yalga mustashfa, ahsan mustashfa. De yau kalam, ana ma der dakhal siyasa fi de, de ma indu siyasa. De ma indu siyasa. De haja bi keli anana kulu ni kori. It is something that affect all of us. Asar ma ana kulu. Lana jana indu arba yom ya fi dunia ini de. How selfish you are. How selfish you are. Ita bana nafsak rajil. Zol al bi amal kalam zede. Zol al bi amal kalam zede Junub Sudan. Fi Junub. Ita bi gul ita rajil. Ita ma rajil. Wa nas zede, lo masiku uman, ma isalu be tong Jieng, wala tong Shuluk, wala tong Arab, wala tong Ingilizi. Isalu uman nafsa talga de kudu fi rusum kulum. Nafsa talga al kari fi ras jana de. Idorobu uman fi rus, nafsa mahal al dorobu fi ras jana de, jibu zol de kudu fi rasu, lo mat, mat, ma mat, imshi mustashfa. Ashan risala imshi. That's hukuma de, anana mumkin nakarabu bi ay tariga. Lakin lo wasalna le yal zede, then ma indana sabab min da gumna min Arab ashan niji Junub namal harakat zede. Kalam de, de ma Denka tani, wala de ma Salva Kiir, de kalam de mushkila bitana kulu. De ma mushkila ta zol wahid. Lanu bukura, nas zede lo ma wagafu, bi amalu le jana bitak bukura. Bi amalu le jana bitak bukura. Wa lela de tenga, de ma Aduni Kir barau. Wali shagal, nas kulu shagal. Baba Kiir shagal. Tut Kew shagal. Nas kulu yakush fi kalam de. Jana de, jana de ma yamut. Lanu jana de lo mat, Junub mat. Jana de lo mat, de buri de anana sajmanin, anana ma indana dola, anana nas waskanin, ma fi sabab zatu ina adu anana dola. Ma fi sabab zatu ina adu anana dola. Wa Mama Amira fini, Mama Amira jab bara amal video tamam gibel, thank you Mama da, thank you, thank you. Fi hajat bi shakil nas, wa fi hajat bi lim nas. Haja zede, de haja bi lim Junubin. Lanu jana de ma barif nafsu. Jana de ma barif jabu fi dola bita nas mujahirin. Jana de kan barif bas jabu fi alam. Alam bita munu ma barifu. Alam ma barif nafsu hu Denkawi, wala hu Shulkawi, wala hu Nuerawi, ma barif nafsu. Zol indu arba yom bas hu barif nafsu? Jana de lo bi dorobu be silah be Junub Sudan. Yani kalas katalo ajazin, katalo amlanin. Al badarabu fi batan bitau mu ahsan min aja shabu. Jana de indu isum bitau. Min ma waladu indu isum bitau. Hukuma bitana. Rabbuna de da aja kwes. Rabbuna gadi jarab nas. Ai dola al karban de de. Dola al karabu ze de. Rabbuna bejib aja al bilim nas. Wa ana mutakid. Darab bita jana de, Rabbuna jabu ashan lim Junubin. Lana ita Junubi al bishufu gal de jana ta Denka wa kan yamut, ita ma mustahik tagod ma nas. Tagum fi Junub Sudan u shuf lek dola tani. Shuf lek dola tani. De ma indu siyasa kalas. Ma indu siyasa fogo bas. Utum nas bita Tonj de, koy nak rot fi Tonj. Tarir utum gada amalu fi Tonj de. Tarir el ma indu isum bitau de. Tarir el ma binta de. Utum ma gulu le Junubin baden, da utum gadi shagal bi shunu bi Tonj? U lo de kalam zoj yo biga kabir ze de, zoj biga gali, da nas kubar de iji bara min Bargazal, uman igodu tet, u ijibu nimir magul, nimir ta begar. Lano aja de be karab society. Zoj lo gali ze de yal bukun, shabab bukun aramin, shabab bukun katalin. Lano ai walad der zoj. Ita hadi mere de jana muskin, de jana zol mutaalim, de jana zol ma mutaalim. Ai zol der mara, de hak bita insan. De hak bita insan. De hak Rabbuna jabu lana, de zoj de, de hak bita zol. De wad min hukuk insan. Anana Shuluk de, ya utum gadi shuf banat bitana de, ajmal banat. Gadi zoju bas bi 10 begar ashan ajat ze de ma yasal. El bit ta Shuluk gadi dakalu fi madrasa ma jana ta kawaja, umur ta 3 sana, 4 sana. Biji be shahada. Ila be biu bi 10 begar bas. Le? Ashan aja de lo amalu gali de, ma nas kulu indu gurush. Zol indu gurush bi double nafsu. Wa zol ma indu gurush boktul zol indu gurush ashan ishil mara. Ya lel ita balga Shuluk de min asab. Min asab talga Shuluk mashi sirak ganam bita Shuluk, al katal zol. Min asab. Le? De gawanin ta kingdom. Kingdom de anana ma deru. Kingdom de, ashan rajul wad iakam nas kulu, kulu sana, kulu sana, anana ma deru. Lakin fi aja anana gadi safid minu. Shakal al fi fi nus ta Denka de, shakal al fi fi nus ta Nuer ma indena. De kalam bas anana masik kingdom de. Kingdom de anana ma deru. Ma fi zol be ibi akamu kul ma yom, usra wahid ba akam nas kul ma yom, kul ma yom usra wahid, kul ma yom. Ajam koy nim kul ma yom bas, pantok bas. Ajam koy nim kul ma yom bas, bang. Uman ijena nas fi bar ma basalu. Uman idaba nas ma basalu. Ila uman igul lena bajai gal Salva Kiir gad fi kursi. Shuluk iji bara kulu fi alam. Pagan Amum: Salva Kiir tol fi kursi 21 years, Salva Kiir yamshi bedu. Lam Akol: Salva Kiir tol fi kursi, yamshi bedu, 21 sana. Ba Emmanuel Ajawin. Ila fi beled bita uman, king bita uman de. King bita uman de gad fi kursi da de be 32, min 92. Min 92, uman ma der kalam kalamu. Min 92. Ila uman galgal Salva Kiir. Uman galgal Salva Kiir. Uman galgal Denka u muskin be kalam dictatorship. U de really dictatorship gad fi beled ta uman. Rabbuna gal shunu? Shil bitak ta enak de bara, ashan ta en bita zol tani. Ita ma bugul Salva Kiir shilu bara, wa fi tani gad fi gidam bitagu mashi masa bukuchu wheelchair bad shuwa. Biga ajuz. Ma shagal ay haja hinak, bas inadu king bas. Utum murtain bi kalam de. Ila Salva Kiir. Salva Kiir ma dubu bitau. Salva Kiir de nimr 3 bitau. Al Salva Kiir biga taban. Salva Kiir biga taban, yamshi bedu. De Shuluk yo gad kore kul ma yom. De idu da shek. De Emmanuel Ajawin. De Pagan Amum. De Lam Akol. De fana Ajawin. De fana kusum. Salva Kiir biga ayan. Salva Kiir yamshi mustashfa. Wa king bitam ayan, akbar, mashi le 100 sana, wa lisa gad fi kursi. Wa uman ma gad kalam kalam de. Ajat ze de bishil nas gidam? Ajat ze de bishil nas gidam? Ma ita babda sagafa de babda fi bedek. Ita babda fi bedek. Amerikin de le uman kala Britani. Agwa dola lele de, agwa dola fi alam. Ana ma der dakal siyasa fiu, lakin nas kalam agad. Ita ma buktul bet tani. Wa tasib nafs azol kazal ajat gad amalu, inta bisibu. Tamshi tashtum zol min gabila tani, wa gad amalu fi gabila bita ajat de. Ajat de ma indu siyasa. Ajat bita jana de ma indu siyasa. Ana yom bishakal nas bi social media hina de bi kalam jana de. Ai zol sajman biji bara bas. If you dare to come outside to challenge Salva Kiir wa kalam jana de, wala Doni Kiir, wala munu, wala ai zol shagal fi hukuma. Aja de is not a matter of a government and opposition. De ma mushkila bita mutamaridin wala mushkila bita hukuma, de mushkila bitana kulu. Lo fi rujal fi Junub Sudan bidrab yal sakanin ze de, lano rujal de der salam, hum nas minum. Ai. So lo zoj biga gali fi Bargazal wa boktul nas wa bisirak ajat ta nas wa bikali shabab ikun aramin de, nas kubar ta Bargazal need to be waizin. Wa uman iji wa zoj de inazilu, zoj de inazilu. فايدة بتاع زواج ب500 بقر ده شنو؟ ناس بموت كلهم. فايدة بتاع زواج بتاع 500، بت بتاعك، كس واحد يبيعوا ب500 بقر. إلا الرجال ده كله يموت بكلام كس واحد ده. مستقبل بتاع دولة كله يموت بكلام كس واحد ده. أحسن كس ده يكون رخيص وموت يكون غالي. لكن لو كس يو غالي وموت بقى رخيص في بحر الغزال، لأن ديل ده أخواننا، ديل ده جيراننا. We cannot look other way. لو مشكلة بتاع تونج ما يحلوا، مشكلة بتاع جنوب السودان كله ما يحلوا. Remember this. سلفا كير جاي من تونج، جاي من واراب. ده ولاية بتاعه. لو في مشاكل ده يحلوا، نسيبوا حاجات بتاع منو منو، عنصرية، ومنو منو ده، ونشوف حاجة بقتل الناس ده في تونج ده، حاجة ده يحلوا. لو أنحنا قدروا، معناه أنحنا بحل مشاكل كلهم. ليه؟ لأنه مشكلة بتاع تونج ده يحلوا في محل واحد. مشكلة بتاع جنا صغير ده بيحلوا أنحنا قاعدين في محل واحد. ولو جنا ده بقى حي وما بموت في يد بتاعنا، لأن جنا ده ما بموت. لو جنا ده مات، جنوب السودان بموت. جنوب السودان بموت. في سبب ربنا خلى جنا ده. أنا قاعد أقول سلفا كير وقع بجوا طيارة، لكن سلفا كير ما ضربوا في راسه ده. كم ناس عنده طلقة في راسه ونفد؟ كده جيب لنا ناس ده في جنوب السودان، ناس الضربوا في راسه بطلقة ولسه قاعد يتكلم معانا الليلة ده. من الصعب زول يضربوا في راسه، زول كبير العضمه قوي، ويحيا ويعيش. لكن جنا صغير عنده 4 يوم في الدنيا هنا بس، بطلقة ده كله جنا لسه قاعد معانا. معناه ربنا قاعد يرسل رسالة كبير لنا. ربنا قاعد يرسل رسالة كبير. ولو شلنا بحاجات تاني، حاجات اللخبطة، ربنا بدمر دولة بتاعنا ده. It will never be safe. فأنتم ده ناس جابر حكومة، حكومة القاعد في جوبا ده، كده يسيبوا كلام انقلاب وما انقلاب وبول ميل هيقعد وأكواني وول هيقعد وشنو. أكواني وول، ماما أميرة جابر قال كلامه قبل لا سمعوا كلامه. أنتم ما بمشي قدام، أنتم ما عندكم ولاية بتاعكم، عشان جنوبيين تاني، مونجان تاني يجي وراكم. أكواني وول تعال برا. تعال برا كلم بكلام ده. في ناس بقول قال أكواني وول كاشي، أكواني وول شوف في J1. Who give a fuck؟ أكواني وول كان قاعد في J1 من ما ولدوا؟ أكواني وول ده مرة. أكواني وول متعلم. أكواني وول بلقى شغل في أي محل. أكواني وول ممكن يرجع في كندا. ده ما مشكلة ده. أنا يشوف ده بنات ديل قاعد يعمل فن له، ناس أماس، ناس منو. وبكرة أكواني وول لو جا كده في لايف فيديو ب3 ساعة، أول بكور كله. أول بكور كله بناس كبار، agweny gene، agweny gene، agweny gene. ناشي أكواني وول بت. وناس بجي برا بين ناس أماس، ناس منو، أنتم ما بعمل أقارا، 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 ولسان بتاعكم ما سوا. لسان تاع أكواني وول فيه سم. شتيمة بتاعكم ما بكون سوا مع شتيمة بتاعه. وبعدين لو جا يشتم، وناس يجي برا كله، وينو سلفا كير؟ وينو ماما أيين ديت؟ وينو أدوت كير؟ وينو منو؟ لو أكواني وول بقى خلاص ما داير يتكلم، أنتم بمشي فتشوا، أنتم، ملوال بمشي فتشوا، أنتم بمشي جيب بت تاع بور، بت تاني تاع بور. بور ما قاعد يتدخل في حاجات تاع ناس تانين. بور قاعد في السوشيال ميديا، they mind their fucking business. بور ما قاعد يتدخل في حاجات تاع مونجان تانين. بور شغال هناك بس بكلام بتاع أمان كات، تويج، بور، بور، هول، نياروينق، ده ظروف بتاعهم هناك. Lakin fi bit bita Dinka tani bita Bor de, Nuer bigulu yil yil, ja dekel fi aja ta Bahr el Ghazal. Yala uman gad amal agara le Akwany Wol. Uman gad amal agara le Akwany Wol. Akwany Wol ja bara bukra, lo ja bara bukra, u shitim Makuei Lueth, u shitim Kuol Manyang, u shitim ai zol, ma fi zol kore. Lanu bi fataj mushakil ma kwes. Ita ma bi fataj mushakil, wala amal le nafsu kazalik, u bukra ita amal lena idaja Akwany Wol, raj tawa Akwany Wol, lat ba e ben u shunu ketir. Ye fadanga. De bet ta munu kalagu bi shitimu de? De bet ta munu kalagu fi Junub Sudan bi shitimu u fi bet ma bi shitimu? Garang yom dak ja bara wa amal lekum warning ka ai zol kebir da, utum nas ta amal wale ma di shitim tani, lanu shitima ma bikun sawa. Asa fi Garang mashi, fi ajuz tani min Aweil, ajuz ta rami kebir, umur bitau 80, kebir min Salva Kiir. Agweny gene, agweny nonit, agweny gene, agweny nonit. Azol kebir bidun fadiya. Gad amal fadiya le Malual kulu. Gad amal fadiya le Malual. Zol umur bitau 80, ma bi kob ala. O yala Nyana Wol lo ja bara gad fi live video fi nen sa, de jarima kebir. De jarima kebir. De aja bi kili nas, se nas al bagi bi shil shei u shei bi waga barau. Lanu shitima ma bikun sawa. De shuf de, de fataj mushakil. So Akwany Wol, lo taradu ita fi J1, lo taradu ita fi J2, lo taradu ita fi J3, lo taradu fi J5, nobody give a fuck. Shukul bitak de ma him. Kilma bitak de ma him fi kalam jana de. Come and support this baby. Mama Amira ja bara, derin nasma kilma bitak. U lina fi Ariak. Alela de zol ta Malong Awan. Bukra zol ta Olony. Baad bukra zol ta Riek Machar. Ma maruf zol de fi wen. Ita de tiji bara kaman tagul ai aja. Utum banat ta Warap. Monjang tani de biji warakum. Utum ya bamshi gidam awal. Show some unity. Show some willingness. Show some support. Warap kulu wagif fi mahal wahid. Warap kulu wagif fi mahal wahid. Ma tijib lena Tonj, ma tijib lena Gogrial, ma tijib lena Kusum, Awan Chan, Awan Dengdit, Awan Kech, Awan Junu, Malual Boda Gwech. Unite. Unite bi kalam jena de. And lead the way. Amshi wara wala bitakum. Lo Salva Kiir shaf utum bi mahal wahid, Salva Kiir bi amal gudu. Salva Kiir aja moin Warap. De Junubi. De rais ta dola. Lo utum amal aja kwes, Salva Kiir bi amal bitau. Riek Machar shala gad fi sijin alela, bi jib bitau. Nyandeng bi jib bitau. Olony bi jib bitau. Ai zol bi jib bitau. Olony bi shil jesh hinak. Olony ma Sultan u Santina Deng Wol. Ma fi zol bafdal fi Juba. Uman bi shil jesh. Ma fi zol tani bi shil jesh de. Lanu aja asal fi Tonj de. Kalu el Malual gal kara de fai. Aja al asal fi Tonj de, lo ma shufu kalam de bi sura, dan Tonj de bikun fadi ma fiu zol. For what? Tonj de bikun fadi ma fiu zol. For what? Kan shuf kalam da Deng, kan kudu tet shoya. Kalam da election bi amalu fi shahar 12. Lo fi election, lo ma fi election, Salva Kiir rais bitana. Lo fi intikabat bi amalu, lo ma fi intikabat, Salva Kiir rais bitana. Ma fi haja de bi amalu. Do not waste your time. Do not waste your fucking time. Election amalu, Salva Kiir bi win. Election ma amalu, Salva Kiir lisa rais bitana. So utum dairin shunu? Mush na amalu haja kwes? Ada haja nas bi shagil? Ada haja nas bi shagil? Whether there is election, Salva Kiir is the president. There is election, Salva Kiir will win. Bi lagbada, bi kalam farig, bi ai haja, Salva Kiir will win. Lo ma fi election, Salva Kiir lisa gad rais bitana. So ma asan na amala, but na buktul bad u kalam zede. Akal Salva Kiir de gudu mahal bitau. U na amal unite, u na amal haja kwes. So Rabbuna jab lena something that will unite us. Rabbuna jab lena asa de jina sagar de. De jina sagar de lo darabu fi rasu de. Nasib Salva Kiir fi Juba ma Riek Machar. U Makuei Lueth. Makuei Lueth. Makuei Lueth wen daru? Makuei Lueth wen? Asa ma maruf Makuei Lueth de Minister of Justice, or Minister of Foreign Affairs, or Minister of Parliament Affairs, I don't know. Too many things. Lakamu, lakamu manya Bor. Bor gal umen mujrimin. Umen gabel ma Warap. Wallahi mujrimin. Umen gabel ma Warap. Warap nit Gogrial. Lakbadu, lakbadu, lablabu, lablabu. Makuei Lueth, ma barif nafsu ga fi wen. Makuei Lueth, ita minister bita shunu? Minister bita foreign affair, minister bita parliament affair, minister bita gwet, minister bita acha mishur. Ma utum gal utum musabilin. Lakin Makuei Lueth kaman anena derin support bitak.